Autoridade Munisipál Baucau hamutuk ho entidade sivíl no militár, líder komunitáriu no komunidade selebra loron fundasaun Baucau ba tinan 167 ho tema O Nosso Orgulho, a Nossa Casa. Prezidente Autoridade Munisipál Baucau, Veneranda Eurico Lemos Martins, esplika, selebrasaun loron fundasaun Baucau sai ona kultura iha ne'ebé tinan haat liubá inisia husi Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, CCITL, ho intensaun hakarak kontinua istória relasiona ho beiala sira husik hela to'o atuál. Istória ida ne'ebé ke mai kedas dezde uluk, ita sei kontinua nafatin komemora hanesan ne'e, atu hatudu ba ita-nia joven sira, ita-nia oan sira, kontinuadór sira Baucau nian, atu nafatin hanoin katak ita-nia avó, bizavó sira, beiala sira ne'ebé iha tempu ne'ebá ho limitasaun lubuk ida, maibé sira konsege harii Baucau ida sólidu, Baucau ida iha unidade, Baucau ida iha pás, Baucau. Aleinde ne'e, tema ba tinan ne'e, O Nosso Orgulho, a Nossa Casa, ho sentidu Baucau nu'udar uma hodi sai fatin mahon ne'ebé nakloke ba Baucau oan sira atu hakbesik an, atu espresa hanoin, metin ba beibeik iha jerasaun ba jerasaun. Baucau, hanesan baibain ha'u dehan, Baucau ha'u-nian, Baucau ó-nian, Baucau ita hotu nian, Baucau timoroan nian. I ita presiza prezerva buat ne'ebé di'ak, buat ne'ebé mak ita-nia beiala sira kuda tiha ona, harii tiha ona, ita presiza atu kontinua prezerva no hametin. Hakribi violénsia, atu ita lori ita-nia rai. Baucau. Selebrasaun loron fundasaun Baucau tinan ne'e realiza ho sekuénsia hanesan misa agradesimentu, semináriu reflesaun, konvoi husi Vila Antiga ba resintu administrasaun munisipál Vila Nova, doasaun raan no palku animasaun ne'ebé partisipa husi dirijente servisu munisipál, administradór postu administrativu, xefe suku, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, CCITL, veteranu no komunidade. Entretantu, munisípiu Baucau harii iha loron 20 fulan Abríl, tinan 1859, ne'ebé deside hamutuk entre ukun-na'in no reinu Baucau oan iha tempu kolonializmu portugés, no tinan ne'e selebra ba dala 167.